Kesa, ciway su siida o mkla tminun bubu su? Mkla. Mkla. Mi saw quri manu cinun niya? Quri sa pala pungu. Pala pungu mi manu da, pala rudan paru da. Pala paru. Pala paru na ya kiya. Tminun. Miri wa? Miri, ini kla ka miri da, nuwa tminun saw pala, anu ga, pala saw. Pala bala. Pala bala ya. Ya. Mi tsaun su niya? Tsaun ku niya. Miyah su sapah snaw ni do tminun su na? Tminun ku ciway. Tminun ku cikuh han si bami. Rudan ku sayang do ini ku hari cinun. Mi tnunan namu pala kiya, sesa namu mari? Saw sa ni mari. Han, han. Kika ngalun namu pila, ha? Kika ngalun mu pila la. Tminun su siida o uka gaya? Ah? Uka ka gaya, saw tminun su siida? Uka kiya. Uka kiya, ha? Uka gaya kiya, ini skulay kiya, ha? Ini skulay kiya. Miyah su sapah snaw su ni dga, manda kika musa su tuhuy qmpah, musa qpahan uri? Musa. Manu ka hmaan namu? Mhuma ni tmana, mhuma ni oca. Mhuma ni oca uri siida. Egu ka mhuma nami hiya han ga, musa nami hiya, mhuma ni cipiq oca mi, mhuma ni saw sama. Tmana mi saw sqmu uri ga. Iya, mhuma ni saw kiya uri ha sbiyaw mi. Musa ni quri Bcingun hidi ga, egu bi ndaan mu qmpah siida, ndaan mu qmpah kana, ndaan qmpah Hunac hi uri han, musa ku Dewang Taihi duri, musa ku Rinaw duri. Rinaw? Rinaw su 往平靜那個。 Elu kika musa kika Tawda ya. Iya, iya, mi kiya ka musa nami duri mi, musa nami qmpah Bcingun duri. Musa nami inu ya, Tombara sun haya ga. Taw, mdhiyaq hari. Musa nami dhiyaq hari kira, musa ni hiya mi. Hndu nami hiya do, musa nami onsen. Sakus sun haya. Ah, Sakus. Sakus sun haya, musa nami hi duri mi. Ya balay naneng ka niqan nami hiya do, musa ta, mngal ka sediq ni, usa qmpah Busi sa. Busi inu? Busi gai muda onsen han mi musa ta daya duri. Oh, ngalan hangan Busi sa uri ya? Uxay ki, hangan Busi, Busi sun nami haya ya. Oh, iya. Ngalan namu alang Busi sa ya? Busi. Baba onsen hiya? Onsen. Muda ta sahaya ta han mi musa ta sahaya, musa ta onsen baraw duri. Kiya ka musa nami hiya da mi bsiyaq hari ini ku nami mhuma ni oca, mhuma ni tmana han haw, mhuma ni oca duri. Mi sayang do, gaga kbxan pmukan da, rudan nami daha mi haw. Rudan nami do, ini nami usa hiya da. Ini usa ka snaw, papa ni otobay, musa ni baraw o, muda ni mtakur uri. Muda ni mtakur uri mi. Saw bi saw mphuqil dga, hmut ni shaya mtakur, hmut ni shaya mtakur dga. Mi ini haw, mtkla duri mi musa nami baraw duri. Musa ni qmpahan daya duri ga. Dxgal ima kana nsaan namu saw egu balay ni? Dxgal tama mu. Tagay, hini, hini sa. Iya. Hunac ha haw. Tama su nanaq? Tama mu kiya. Hunac han. Mi Rinaw da. Mi Bcingun. Bcingun. Mi Busi, Sakus uri han haw. Sakus uri. Busi do 最後 bi kida. Rudan nami do, ini nami usa da. Sa, rudan ka snaw mu uri da mi, rudan ka ku da, ini nami hari hnu otobay da ha mi. Otobay ha sbiyaw, rulu ka sayang da. Otobay ka sbiyaw ha, papa nu otobay. Kika hmut ni mtakur ha mi. Naqah kru mi elu sbiyaw. Mtakur, muda bi mtakur ha mi sbiyaw hnu, nasi saw papa otobay mi. Niqan ka hnu uri o, papa rulu muda takur ga, niqan uri. Man, ini namu angal luqih? Ini ka angal luqih o, naruk cikuh sa tunux ni dahaw. Nsa mtakur cika. Mi ini namu usa pqita saw msapuh? Ini, haw, ini. Malu nanaq. Wada nami mkan iyu da. Mkan iyu da mi asi nami niq busi hami. Asi nami taqi hiya ni usa na inu, asi nami naq taqi hiya. Mi, ima ka qmlahang laqi da mniq sapah? Musa namu taqi qpahan. Paru kana da? Paru ka ni, paru da ni. Siway kana ka ddaha ni na. Kika paru uwa su ka qmlahang laqi mniq sapah da. Wada yome Tawca ka kingan, Tumun sun haya. Tumun. Tumun sun haya wada yome Tawca mi gaga i, wada Cangkwa da mi wada i Sinciku. Laqi qrijin ka? Iya, laqi qrijin. Teru ka laqi qrijin su? Teru. Ki daha ba da laqi snaw? Uxay, laqi qrijin ka teru. Tru manu pa. Wa meydang ka rima nsa su hami. Wa meydang duwa, wa meydang ka rima da ma tru da haw. Kingan ka wa Tawca, to da haw. To da hami Tawca su msa haw. Mi gaga i Sinciku ka kingan. Sinciku kingan. Shoka ka kingan. Hori haw. Hori. Uxay. Inu da? Taicu. 台中后里。 台中, 台中 da mi ga Hori ka kingan. Mi kingan o ini mdngay ki da kingan, uda mu biqun 表弟 niya. Uda mu biqun hi ki da kingan 最後 balay. Kiya ka uda ha ga musa inu, tapi ne musa 台中. Kiya ni ini iyah mita yaku da, ndaha mi ntru bi miyah mita yaku da. Ddungun su. Laqi qrijin na, nuwa kika swai bi da. Nuwa ki da swai balay. To paru kana da mi kiya ka tquri laqi da kana da hami. Tquri laqi kana da. Mi saygo laqi qrijin kiya ini sdnlungi dungun mu hami, nsuwilun ku daha miyah mita. Nsuwilun ku saw konen Mukan dga yahan ku daha mita da. Yahan ku daha mita da mi yahan ku daha saw mangwe sa ku mita hini dga. Malu uri mi haw. Ini huya uri diri saw tnsapah ta nanaq uri mi dmanga hiya haw. Kami 表弟 snaw su. Iya, saygo bi laqi qrijin kiya ga. Ga kika, mana, 表弟 snaw su. Asu biqay. Saygo bi laqi qrijin ga. Kiya ga. Wada Pmukan. Wada Pmukan. Pmukan. Wada. Ya malu haw. Ini hari iyah qmita ki da, ada ka uxay naku da hami, ga mu biqun ta ka swai snaw mu. Kiya hami, ka su biqan swai snaw su hami haw. Biqun hiki da te mi. Piya ka ni ka tahiyan mu balay da ni. Ni wada mhuqin do ngata hami mqita yaku. Ddaha ni ka mqita yaku da ni. Wada mhuqin kana ka daha laqi qrijin o tru ki hami haw. Tru ki hami. Laqi snaw ka ni ddaha ki ka Wesin mi Wewe dga. Kiya ka qmita bi yaku na. Mi kiya wa meydang snuwan ka snaw su? Sndu. Snduray hari. 1月。 Skawas. 1月, skawas ha. 1月 mi betaq 3月 ka, 3 だな。 Iya, iya. 3月 da, 3 ga. Kiya 2年 to da. Malu balay hiya kika miyah su so msupu hiya hini? Ima? Snaw su. Sbliqan su niya balay. Hiya ka hnu hini da mi uka ka rudan mu ri da hami, wada mhuqin ka rudan mu ri da. Uka, wada mhuqin kana, ddaha ni ka wada mhuqin uri da te. Yami nanaq ddaha dga mniq hini. Yami nanaq ddaha da mi tquli ku laqi do hbalay ka laqi mu da te. Uxay, siida ga miyah su kika snaw su hini ga, ya malu hiya, ya su na bliqan balay saw qmlahang? Malu. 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 Yo su ho, mimah sinaw ga ami sbiyaw ga haw. Mimah sinaw ga yo su ho sa mhlih sa yaku ga. Mhlih isu. Mhlih saw yaku ga. Shuya mhlih isu? Niku na ka sbeci ha. Quri sa quwaq nanaq, quwaq nanaq. Ya naq ka kngkoic niya, kika mimah sinaw do so piyahan na ka so kngkoic niya. Kiya ka hnu niya hami inda. Niya smlamus. Niya so smlamus hari ho. Ya, kiya ka mlamus. Ini sbut to malu da mi. Ini sbut to malu da. Ini sbut to malu. Ini ka sbut. Ini ka sbut. Malu kiya ka niya na, niya ini ka hiya do. Kiya ka, hiya ka muda sapah da ami, ungat ka, uka ka rudan muda, mhuqil ka rudan do, hiya da muda sapah mi, mdhuk smalu sapah uri da te. Sapah na di sbiyaw haga, sapah bubu na haga, huna cihan, niqan kingal laqi snaw, Taizo sun haya laqi snaw, Wadis sun haya haw. Wada mhuqil ya bi goneng hari daw na huqil haw. Mi kika hiya hnu da ima da, laqi meme niya dga mniq hiya. Oh, hiya da ga mniq sapah ya. Mniq hiya, kika sapah cuncang ta sayang ka. Cuncang. Ima da hangan na cuncang? Temu. Oh, Temu. Ah, Temu. Kiya, kiya mniq. Oh. Mi, kika so Temu kiya qrijil niya o, niya kika alang Truku ha. Niya Truku. Ah, klaun, klaun. Truku ta? Niya Truku. Laqi Rasang. Ah, kiya, kiya, kiya. Kiya, kiya, klaun su, ami, klaun. Mi, saw musa lmiqu ka, saw kika snaw su siida o, mapa saw dsamat miyah sapah, ya kiya ka uqun namu uri da haw. Kiya ka uqun nami da haw. Mi, ni namu sa smasu saw ddadan namu? Niqan. Psugun na ka saw swai nami. Ka meme na uri ya Dubi Pukuh sun haya, hnu, mswai daha dhiya ga. Mi, psugun na hiya hiya mi, dadan mu hini uri ga, psugan niya. Musa txal do kan, ida kiya niqan kjjiyax, musa lmiqu. Niqan. Snaw su. Mapa rqnux uri. Ya bi semong balay musa lmiqu mapa saw samac ya. Niqan. Mapa miric uri. Mi, mapa saw rqnux uri. Musa saw dalih hari saw Karen, dalih hari Domong ga. Oh, Domong. Dalih hari saw Domong ka saan daha. Musa txal o piya jiyax? Ah? Musa txal sa lmiqu o piya jiyax miyah? Ama kdaha tru. Kdaha. Nisan nici. Nisan nici do miyah da mi mapa saw wawa dga. Mi hiya nanaq, ya, hbaraw musa? Cobi, ddha dha. Ddha dha. Asi ka niqan taxa to musa. Asi ka niqan taxa ka thiyun dha. Mi asi ta taga sapah ka ita da haw. Asi ta taga sapah ka ita. Ini so qmamas sbiyaw? Niqan ciway. Qmamas uri. Qmamas ku ciway sa psaan sa cimu ga. Qmamas ku ciway. Nasi sa niqan ka sa qmasun dha, qmasun dha sa malaw haga. Qmasun dha malaw haw kika qmamas ku cikuh mi, nasi sa qmasan sida da uqun dha da. Spkan na sa niya na mimah sinaw dga. Seki ami sbiyaw tuhuy sa mimah sinaw do qladan dha sa samat mi qladan dha saw miric uri. Uka kiya do ndadax ta, ndadax hana ndadax lmiqu o. Hbaraw bi ka miyah saw tuhuy mkan hini dga. Miyah tuhuy saw mkan saw, tuhuy mkan saw samat lmiqu dga. Saw kiya, saw kiya sbiyaw. Kna su ciway siida o, ini su sluhay so, uxe na lahuq nanaq quri so tminun. Iya su ini usa sluhay so, kika smais so lukus mi so hnu. Uka kiya slhayan su sbiyaw. Ini ku, 有時候, 有時候 haw. 有時候 ni sa smais ku sa lukus mi hnu ga. Niqan ku mising uri ha sibida. Niqan ku mising uri ha mi sayang do ini ku hnu da, rudan ku da. Rudan ku da ni ku da saw ana manu de mnarux ka baga mnu de mi. Ya, ipan saw mnarux ta baga mi qaqay uri. Mi, miyah su saw snaw su hini, ini suna manu ka pdsan suna isu bubu mi tama su, niqan? Manu? Saw musa ta yome sapah kingal risaw hmi haw. Niqan hmi pdsun ta niya saw qqaya. Niqan. Kiki hay sbiyaw haw. Ini su na pdsi saw manu kika brunguy? Limuk. O, limuk nana. Klaun mu nana ko, klaun mu limuk. Anu haw. Piya, piya. Paru ka limuk hami sbiyaw haw. Paru ka limuk ya balay. Cipa hari haw limuk. Tna kana kmparu na, ya niqan ka ciway na mi paru? Niqan ka paru mi, niqan ka saw ciway na uri. Saw kiya sbiyaw. Nawa limuk. Nawa limuk mi. Uka ka hnu da haw. Pala, pala mi sa niqan kiya. Niqan kiya haw. Mi manu uri? Uka ka ubung. Ini su na pdsi ubung? Niqan ubung. Niqan hini kida, miyah ku hini kida, skaw mnak yaku nanaq diga. Snalu ima, snalu tama su ubung kiya? Abi snalu niya haw. Snalu niya ubung kiya ga. Ubung tunan ta diga. Kana qqaya niya. Qqaya niya kana saw gikus mi, kana saw manu da, dosan. Dosan uri haw. Iya kiya. Ndamu hami ya nunya kika niqan ta saw ubung ga, ndamu bi ka qaya na hami kiya haw. Mi. Manu na? Sabi amu psaun hina haw, ini mu klai da haw. Kika ubung kiya ga. Kika dsun ta kndadax ta musa sapah snaw hami, kika dsun mnak hini duri. Dsun mnak hini, skaw mnak yaku naq duri ga. Mi saw snaw su ini haduc ana manu sthoq sapah su, saw mstrung namu siida ga? Saw parih mi saw. Niqan kiya. Manu? Parih mi manu? Kana saw pucing. Pucing. Kana saw manu, wada musa. Bkaruh. Niqan kiya. Bkaruh mi manu? Parih mi. Mi saw brunguy mi tokan wa? Niqan. Niqan brunguy mi bongan ta tokan ga. Kiya. Kiya haw. Kiya hami dsun ha sbiyaw haw. Ini hari hnu ka sayang da haw. Nuwa nanaq saw pila kida sbiyaw sayang haw. Sbiyaw han o parih mi bkaruh. Kana saw ubung ni, kana saw tokan, tokan, rawa, kiya kiya ha sbiyaw. Qaya, nawa kiya mi qaya sbiyaw. Nawa kiya ha qaya sbiyaw. Ngat pila kiya mi siida? Uka kiya, uka pila ha siida haw. Nuwa ya bi kiya ka pila da. Qaya kiya. Qaya kiya. Ya bi kiya, sayang do pila ka sayang da hami. Mi, tmabu namu sa rodux mi babuy sbiyaw? Niqan. Uqun namu nanaq yan mu brigan? Uqun nami naq o, ini bari kiya sbiyaw haw. Ini bari kiya sbiyaw ni saw sayang do mari ta ka sbiyaw da hami. Ini hari tabu uri da sbiyaw. Sbiyaw sa duwa tmabu ta ki hana manu tbungun. Rodux, babuy. Niqan dapa uri o snaw mga. Ni mabu dapa uri. Dhiya mi. Ndamu bi ka hnu na ini, dadax miyah hini do, ini hnu da, ala ka miyah daya hini da hami. Ga hunac ka sapah snaw ma hami. Tmabu namu kika rodux ngusun sa, ngusun? Niqan. Niqan haw. Stmenco. Iya, stmenco. Stmenco 就是 mana rodux ngusun sa haw. Ada ka bbara ka brah nani sabi ngusun sa. Sabi snhuli sbiyaw haw. Ngalan dha saw nii ka hangan kika gaco. Gaco uri. Gaco haw. Niqan ka gaco ayo ba. Malu bi qtaan ka ngungu niya uri. Iya, malu qtaan sa usaha ka ngungu niya ga. Niqan kiya ha sbiyaw. Laqi su siida o manu hrpasan su balay? Ini ku hari hrapas haw, musa ku. Laqi ku siida o musa ku quri kyokay. Musa quri kyokay. Laqi sbiyaw ga. Ana naq betaq sayang o, idu ay saw musa ta kyokay. Naq betaq rudan sayang ga. Snhiyi su balay Utux Baraw. Kiya ka stmaan ta bi ka Utux Baraw hami. Ya kiya ka saw paru balay ka saw snhiyan su kika wada su saw biyax balay ka kdusan su. Muda nami kyokay uri hami sbiyaw. Musa su uri. Kekong nami ga muda nami kyokay uri. Kiya mi, kiya ka mbiyax su balay ka lnlungan su.